Iboikin neŋe. Salom do nesi. Nesi ŋin, mam eoŋ pira akoto. Akoro ya aiyun okiror ka Yesu. Ido nesi kwana akiro nu. Mam eoŋ akoto. Bilak ekon tau ko. Bilak ekon tau ko. Tame ka te pira bila mam. Bilak ekon tau ko pote me Edeke kitim ya. Edeke kitim. O bilak etau ko bala me Edeke kitim ya. Edeke kitim eoŋ. Konye mam eoŋ akoto apese ŋin. Apese. Apese inyo nu batio ni. Jesus. Okiror ka Yesu. Okiror ka Yesu. Cakun anu ejaasi inyo. Inyo nu okiror ka Yesu. Papa alipi Papa Edeke, ejok ijo lo asian, lo itijeni kiituŋa bon. Ijo ŋesi epol. Ido ijo ŋesi Edeke lo ipirala. Okiror ka Yesu lacak ituŋa lu. Lacak okiror ka Yesu. Alipi okiror ka Yesu. Alipi kere inyakut aibuses mam ijeja okiror ka Yesu Kristo kos ta kai. Amen. Lacak Innocent. Basi.